On-èsté avou lès powêtes walons. Mès djins, come vos m' vèyoz là, dji so tot mouwé, pace qui vo-m'-là arivé au coron d' mi voyadje. Dj'a pèdalé di Brussèle jusqu'à Rome. Oyi, dji so à Rome. Dji m' pormine vêci dins lès djârdins dèl Villa Borghese, èt dji n'îrè nin pus lon. Do côp, audjoûrdu, c'èst li dêrin powème do fouyton On-èsté avou lès powêtes walons. Mins divant do lîre li dêrin powème, i gn-a on-ôte powête qui dj' vôreu bin causer, on-ôte powête qui dj' ni lîrè nin. C'èst Victor George. Èt d'où vint-ç' qui dj' n'èl lîrè nin ? Èt bin, pace qui dj'aveu imprimé ç' powème su on fouyat, come tos lès-ôtes. Èt li fouyat da Victor George, èt bin, dji l'a pièrdu. Come dji n'èl conè nin par keûr, bin, dji n'èl lîrè nin. Èt dji m' di qu' c'èst quékefîye on sine do dèstin, pace qui, comint va-dj' dîre, Victor George, qu'èst r'vôye dêrin.nemint, c'èsteut on-ome, comint va-dj' dîre, sins brût, sapinse qu'on dit. Èt do côp, dji n' sé si ça lî aureut fêt plaîji qu'on mèyou gugusse come mi vaye èrer onk di sès bokèts su VoBûse, po l' monde ètîr èl sawè choûter, dji n' sé. Mins i m' plêt dèl pinser, todi. Come ça, dji n' so pus si pèneûs d'awè pièrdu ç' fouyat. Èt divant do lîre li dêrin powête di l'èsté, one ôte sacwè qui dj' vôreu bin dîre, c'èst qui c'èst mi qu'a scrît lès règues do fouyton, èt do côp, c'èst mi qui pout dîre quand-ç' qui dj' passe yute dès règues do fouyton. Èt dji m' va passer yute dèl prumîre règue, qui c'èst qui dj' lîreu nin deûs côps li min.me powête. Èt bin, audjoûrdu, dji m' va lîre on powête qui dj'a dèdjà lî. Quékefîye, à mitan. Pace qui, come dji so à Rome, dj'a v'lu lîre on powête romin. Èt do côp, dji m' va lîre on bokèt da Catulle, li powête latin, rimètu è walon pa Albert Maquet. C'èst quékefîye li pus r'lomé, li pus fameûs powème da Catulle. Si vos-avoz fêt one miète di latin è scole, vos l'aloz r'conèche. C'è-st-on powème qui cause d'on p'tit mouchon, on mohon, come il èst dit dins l' powème, dins li ratoûrnadje, dins l' rimètadje è walon da Albert Maquet. Vos turtos qu' l'amoûr tètche èt blèsse, plorez sins v's-ahontî. L'èst mwért, li mohon di m' mêtrèsse, qu'èle vèyéve si voltî. C'èsteût come li poupå d' sès-oûy, on mamé p'tit bokèt, qui d'néve dèl djôye å coûr, oûy, l'a fêt s' dièrin hikèt. Parèy å djon.ne èfant so s' mame, i s'acwatîve è s' hô. Èt s' l'oyéve-t-on tchîp'ter po s' dame, a tot potch'tant on pô. Asteûre, i sût l' neûre vôye qui mon.ne là d'wice qu'on n' sét rim'ni. Li cîr ni s' dote sûr wêre dèl pon.ne qu'i nos fêt, l'åyant r'pris. N'a nin qui l' disgråce, å ! l' måle keûre ! Pôve mohon si nozé, cåse di twè, lès-oûy di m' mon-keûr sont tot rodjes èt hoûzés. Qué bia ratoûrnadje è walon, c'èst sûtîyemint fêt, à m'n-idéye. Nos-alans, come d'acostumance, rilére on pô tot ça èchone po vèy s'i gn-a dès-afêres qui sèrint malaujîyes, aprume po lès nin-Lîdjwès, pusqui c'èst scrît è lîdjwès. Vos turtos, turtos, tèrtos, tortos, vos turtos qu' l'amoûr tètche èt blèsse. Tètchî, li prumî sins, ou tatchî à Nameur èt à Châlèrwè, li prumî sins, c'èst fé one tètche, fé one tatche. Mins i gn-a on deûzinme sins à tètchî, c'èst acsûre. Causumint cwachî. Quékefîye cwachî, c'è-st-one miète fwârt vêci, mins acsûre. Vos turtos qu' l'amoûr tètche èt blèsse. Là, c'èst pus fwârt, c'èst blèssî. Là, c'èst causumint come cwachî. Si vos-èstoz tètchî, blèssî pa l'amoûr, plorez sins v's-ahontî. Plorez, brèyoz, tchoûlez, quoiqui tchoûler c'èst bran.mint pus fwârt, mins plorez sins v's-ahontî. Sins v's-ahontî, sins aveûr honte. A dès places qu'i gn-a, on prononcereût ahonti, avou on coûrt i. Vêci, c'èst sins v's-ahontî. Il èst mwêrt, li mohon di m' mêtrèsse. Il èst mwêrt, il èst mwârt, il èst mwârt. Li mohon. Atincion qui on mohon, a Lîdje, ça r'chone a on mouchon, a Nameur, mins a Nameur ou a Châlèrwè, on mouchon, c'èst tot ç' qui vole. On mohon, a Lîdje, c'è-st-on p'tit mouchon. Qu'a Nameur, on dîreut on mouchon d' teut. On sauvèrdia. On pièrot. Il èst mwêrt, il èst mwârt, li mohon di m' mêtrèsse. Mi mêtrèsse, ça vout dîre vraîmint vêci mi mayon, dji pinse. D'ayeûrs, après, i dit mi mon-keûr. C'èst l' cène qu'on vèt voltî. Il èst mwêrt, li mohon di m' mêtrèsse, qu'èle vèyéve si voltî. Dji n' vos dîrè nin ç' qui ça vout dîre vèy, ou veûy, ou vôy, ou vèyî voltî. Tot l' monde èl sét, mins dji wadje qui si vos choûtez çoci, vos con'choz tot l' min.me one miète di walon, vos savoz bin ç' qui ça vout dîre vèy voltî. Èt d'ayeûrs, dji l'a èspliqué dêrènemint, dji n' sé pus quand. C'èsteût, li mohon, c'èsteût, c'èsteûve, ç'astot come li poupå d' sès-oûy. Li poupå dès-oûy, c'èst l' neûr rond, li neûr rond qu'on-z-a vêci au mitan d' l'oûy, hin. C'èsteût come li poupå d' sès-oûy. Èt d'ayeûrs, lès-oûy, nos-è r'causerans pus taurd dins l' min.me powème. On mamé p'tit bokèt. Quéne bèle ratoûrnûre, hin ! Ça s' dit brâmint a Lîdje, hin. On mamé p'tit bokèt. Qué mamé p'tit bokèt ! Mamé, ça vout dîre come nozé. D'ayeûrs, l'adjèctif nozé va ariver pus taurd. Nozé, binamé, on binamé p'tit bokèt. On dit ça sovint aus-èfants. Mins vêci, on dit ça vêci dès p'titès bièsses qui li mayon do powête, li mon-keûr do powête, vèyeût si voltî. C'èsteût on mamé p'tit bokèt qui lî d'néve dèl djôye å coûr, qui lî donéve, qui lî d'néve dèl djôye, li contraîre do pènin, ou do maleûr, å coûr. Oûy, oûy, a Lîdje, c'èst come ènut', ôte pau, ou èné, ou audjoûrdu, hin. Audjoûrdu, oûy, il a faît, l'a faît s' dièrin hikèt. Fé s' dièrin hikèt, ça vout dîre come fé s' dêrin bauy. Moru, qwè. Èsse rèvôye, ènn' aler. A pus qui, vêci, fé s' dièrin hikèt, ça convint mia po on p'tit mouchon, pace qui fé s' dêrin bauy, ça va ète bauyî. Fé s' dièrin hikèt, ça convint brâmint mia. Parèy å djône èfant, so s' mame, i s'acwatîve è s' hô. Parèy å djône èfant, au p'tit èfant, so s' mame, su s' mame, su s' maman, su s' man, i s'acwatîve è s' hô. S'acwati, c'èst come si catchî, si vos v'loz, si mète a cwète. Quékefîye si rèspouner, on mot qu'on-z-a ètindu i gn-a saquants djoûs. I s'acwatîve. Èwou ? È s' hô. Hô, c'èst l' façon di prononcî a Lîdje su s' choû, on mot qu'on conèt bin a Nameur èt a Châlèrwè. Dji wadje qu'i gn-a dès places qu'on dîreut su s' chô, qui sèreut a mitan vôye inte è s' hô èt su s' choû. Èt su s' choû, ça vout dîre vêci, hin. Come on dit sovint : vinoz su m' choû, mi p'tit poyon. Èt s' l'oyéve-t-on tchîp'ter po s' dame. Èt s' l'oyéve-t-on, èt si, c'èst come èt, ôte pau, a pus qui, a Lîdje, si on prind l' conjoncsion èt si, li vèrbe èt l' sudjèt candjenut d' place. Donc, on n' dit nin èt on l'oyéve tchîp'ter, on dit èt s' l'oyéve-t-on tchîp'ter. Oyi, èt s' l'ètindeût-on tchîp'ter. Èt on l'ètindeût tchîp'ter. Tchîp'ter, c'èst fé tchip tchip, come di jusse. Èt s' l'oyéve-t-on tchîp'ter po s' dame. Tin, c'èst drole, dame, come li tite do lîve da Bernard Louis qui dj'a causé i gn-a saquants djoûs. C'èst ossi dès comères do vî timps. Mins dji n' sé si dins l' lîve da Bernard Louis, i faît causer li mon-keûr da Catulle. Èt s' l'oyéve-t-on tchîp'ter po s' dame, a tot potch'tant on pô. A tot, c'èst come tot, ou an, qu'on dit sovint asteûre a cause do francès, a tot potch'tant on pô. Potch'ter, c'èst fé dès p'titès hopes, zoubler, zoup'ter. On pô, one miète. Asteûre, oûy, ènut', audjoûrdu, i sût l' neûre vôye qui mon.ne là d' wice qu'on n' sét rim'ni. I sût, i sût, li neûre vôye, li neûre vôye, li neûre vôye, qui mon.ne. Atincion, li vêrbe miner, on l' conèt ossi dins l' Namurwès, mins ça fêt miner, dji min.ne. A Lîdje, c'èst miner, dji mon.ne. Èt è l'Årdène, a dès places qu'i gn-a, c'èst l' contrére, c'èst mon.ner, dji mon.ne. I faut di tot, hin. Donc, i sût l' neûre vôye qui mon.ne là d' wice qu'on n' sét rim'ni. Dèl place qu'on n' sét riv'ni, qu'on n' sét riv'nu. Li mwârt. Li cîr ni s' dote sûr wêre dèl pon.ne qu'i nos fêt, l'åyant r'pris. Li cîr, li cièl, i n' si dote nin, li cîr, dèl pon.ne qu'i nos fêt, dèl pwin.ne, dit-st-on a Nameur, dèl pwène, dit-st-on a Châlèrwè, dèl pon.ne è l'Årdène. I n' si dote nin, li cîr, dèl pon.ne, i n' dit nin i n' si dote nin, i n' si dote wêre. Nin brâmint, i n' si dote nin brâmint dèl pon.ne qu'i nos fêt, li cîr. L'åyant r'pris, pace qu'i l'a r'pris. I v'neût dè cîr, il èst ralé å cîr, li cîr l'a r'pris. N'a nin qui l' disgråce, n'a l' måle keûre. Li disgråce, å payis d' Lîdje, on prononce li disgråce, ça vout dîre li måle tchance, li côp dè sôrt. N'a nin qu' ça. I gn-a l' måle keûre. One måle keûre, c'èst qwè ? C'èst one sacwè d' mètchant qu'on fêt. A Nameur, on pôreût dîre on lêd djèsse, mètans. N'a l' måle keûre, pôve mohon, si nozé. Bin, volà l' mot nozé, qui vout dîre a pô près l' min.me qui djoli, mamé. Cåse di twè, cåse di twè, poqwè èst-ce qu'i dit qui c'è-st-one måle keûre ? Pace qu'i n' sondje nin seûlemint å mouchon qu'èst mwârt, i sondje a s' moncœûr, a s' mayon. Èt li mwârt dè mouchon, li mwêrt dè mouchon, a fêt one sacwè a s' mayon, vos vèyez qwè. Cåse di twè. C'èst twè li cåse. Cåse di twè. Lès-oûy di m' moncœûr, quand dj' cåse avou lès djins n'a wêre, sont tot rodjes èt hoûzés. Hoûzés, ça vout dîre rinflés. Donc, i n' sont pus si djolis qui d'vant. Èt c'èst ça qui l' powête riprotche å mouchon, å mohon, qu'èst mwêrt, qu'èst mwârt. Èt co one sôte a dîre ossi, c'èst qui moncœûr, i chone qu'i gn-a, dji n' sé pus, 15 djoûs, dj'aveu dit qui sacants mots walons ont pris èt ont raclapé on-adjèctif possèssif francès. Dji pinse qui dj' di dèdja ça quand dji cåse dè matante ou dè monpére. Ayi, ça, dè costé di, dji n' sé pus si c'èst Nivèle ou Châlèrwè, li pére, ça s' pout dîre li monpére. Èt bin, li moncœûr, c'èst l' min.me. I gn-a li possèssif francès qu'è-st-aclapé å mot keûr èt qui n' si disclape pus. Ça a div'nu on noû mot walon, èt on dit li moncœûr po li mayon, li cène qu'on vèt voltî, li binaméye. Èt volà, mès djins, c'èsteût Catule, rimètou è walon pa Albert Maquet. Èt rimètou d'one bèle façon, a l'idéye. Èt volà, mès djins, dji n' vos di nin a d'mwin, pace qui c'èst l' fin, nos-èstans arivés å coron dè fouyeton. I n'årè pont d'ôtes powêmes walons dimwin. Dimwin, dji prind l'avion, si tot va bin, po-z-aler a m'n-ôte. Mins totes lès drigléyes di powêmes sont su VoBûze, c'èst do côp, vos p'loz choûter cès powêmes-là dins l'iviêr ou dins l'èsté 2027, come vos v'loz. Di tote façon, qui tot vos vaye bin, èt mèrci brâmint dès côps ås cias èt ås cènes qu'ont chû l' fouyeton èt qui m'ont èvoyî dès p'tits mèssadjes po m'ècoradjî. Qui tot vos vaye bin.